መርሐባ ብኩም ሐይሳም ሙተቀብለትና ምን ድንለት ሌና ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አኽባር እግል ንቀድም እግልክምቱ። ከሰልፍ አርእስ አኽባር። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም ቀደመ ድህር ፍንቱይ ወፍድ አሚን ዓም ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን እት ገምስሉ። ወዚር ርዝቅ በሐር አሰይድ ተወልደ ቀላቲ ርዝቅ በሐር ለገንሕ ሰሚናር ወዳ። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ሸነኮት ዐዋዲ ዴራይ ለረከዘ መሓደራት ምን ዮም 19 እስክ 23 አፕሪል ገብአ። አምሪካ ዲብ ዩክሬን መሳፈት ረያም ለገይስ ባለስቲክ ሚሳይል ነድአት። ሩስያ ወኢራን ሽራከት አምን እግል ጠውራ እትፋቅያት ፈርመያ። እት ባንግላዴሽ እብ ሰበብ ሐፋነት ድቅብ አላፍ መዳርስ ወራታቱ አትካረማ። ምነ አርእስ አኽባር እት ተፋሲል አኽባር። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም 25 አብሪል ቀደም አዝህር ፍንቱይ ወፍድ አሚን ዓም ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን አንቶኒዮ ጉተረሽ ዲብ ቀድየት ሱዳን ራምጣን ለዐማምረ እት መከበት ጋሻ ደንደን እንደ ትከበተ ሀድገ ምስሉ። እግል ለገንሕ ተቅሪር ምን ስሌማን ዑስማን ዓቤ። ረኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም 25 አፕሪል ቀደም አዝህር ፍንቱይ ወፍድ አሚን ዓም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን አንቶኒዮ ጉተረሽ ዲብ ቀድየት ሱዳን ራምጣን ለዐማምረ እት መከበት ጋሻ ደንደን እንደ ትከበተ ምስሉ ሀድጋ። ረኢስ ኢሳያስ ዲበ ህድግ መብዳእ ኤርትርያ እት ቀድየት ሱዳን እንደ ወደሐ፣ ለደግሽ ሐል እግል ልርከብ እንደ ትበህላ ምን ወክድ እት ወክድ ለትነስአ ምስዳራት ወክልኤ ለጀሀት እት ገበይ ሰላም እግል ልምጽአ ለትቀደመ ጠለባት ሰበት በዝሐ ፋኢደት እግል ለአምጽእ ክምሰል ኢቀድረ እንደ ሐበረ፣ እሊ እብ አሚን ዓም እንቡት ለህላ መባደራት ዲብ ሐቴ ለትሐይብ ገበይ እንደ ከልቃ ፍገሪት ክምሰል ለሀይብ ዳምን ክምቱ እንደ ሐበረ፣ ተእይድ ኤርትርያ አከዳ። ደግሽ ሱዳን እግል መትአታታይ ካርጅ ወጅግረ ድቁባት በክት ሃይብ ክም ሀላ ለሐበረ ረኢስ ኢሳያስ፣ ለደግሽ ሐል እንደ ረክበ ፍንጡር ለሀላ ሸዐብ ዲብ አብያቱ ወዐዱ ለለአቀብል እበ አርድየት አጥፍሖት አሳሲ ክምቱ እንደ ሐበረ፣ ኤርትርያ ዲብ ሰነት 2022 ብንየት ሐተ ሱዳን አውለውየት ለተሀይብ ሕኩመት ሲያደት ወመአሰሳት እግል ልትአሰስ ለትጠልብ ወሲቀት ዲብ መጅልስ መዐደይ ሱዳን እንደ ቀደመት ከብተ ራክበት ምንመ ዐለት፣ ሐሬ ለመጽአ መትአታታይ ካርጅ ለአምጸዩ ፈርግ ላኪን፣ ለዐድ ዲብ እለ አዘ ለህሌት እተ ደረጀት ክምሰል አውደቀያ፣ እግል ፍንቱይ ወፍድ አሚን ዓም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ሸርሐ እግሉ። እትሊ ወክድ እሊ ዲብ ሱዳን መሳልሖም እግል ለሐቅቆ ማል ወአስልሐት እት ልትዳሌ፣ ለደግሽ ለኬልም መትአታታይ ካርጅ እሙዱድ ክም ሀላ ለሐበረ ረኢስ ኢሳያስ፣ ለዲበ ደውለት ልትጎረት ለሀላ አስልሐት ወማል እብ መናግእ ግዋረ ድወል ለአተ ክም ሀላ እንደ ሐበረ፣ አሚን ዓም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን እሊ እግል ልብጠር እግል ልክደም ትላካ። ፍንቱይ ወፍድ አሚን ዓም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ቀድየት ሱዳን ረምጣን ለዐማምረ እብ ጀህቱ፣ ሰላመት አሚን ዓም ሙነዘመት መጅልስ ቅራን አንቶኒዮ ጉተሬሽ ሐቆለ አብጽሐ፣ ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ወመአሰሳታ እት ሱዳን ሰላም እግል ትትመደድ ወአረይ ልጁእ ወመትሻዕታር ጋብል ሀላ ሸዐብ ለዐድ እግል ትስዴ ትነስኡ ለህሌት ምስዳራት እግል ረኢስ ኢሳያስ አብርሀ እግሉ። እተ ህድግ እብ ጀህት ኤርትርያ ወዚር ሕስር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወእብ ጀህት ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ውቅል ወኪለት ሙአሰሳት ሙነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ኤርትርያ ናህላ ቫልጂ እንደ ወከለ መስኡል መክተብ ሰንዱቅ ሸዐብ ሚስተር ኬይታ ኦሄሺ ሓድራም ዐለው። ወዚር ርዝቅ በሐር አሰይድ ተወልደ ቀላቲ እግል ደረሰ ወምደርሲን ኩልየት ትጃረት ዕሉም ወእጅትማዒ ዐዲ ቀይሕ፣ ዶር ሻብ ዕሉም ወጠወሮት መጃል ርዝቅ በሐር ሰሚናር ወዳ። እትሊ ዲብ ዮም 24 አብሪል እግል ዝያድ 500 አንፋር ሙጅተማዕ ኩልየት ለተሄበ ሰሚናር፣ ወዚር ተወልደ ዲብ ዓም አምር በሐር ቀያሕ ወአህምየቱ፣ ተእሪክ ዐቦት መጃል ርዝቅ በሐር ኤርትርያ፣ መትአሳስ በሐርያ ወወራታቱ፣ አህዳፍ ወመሃም ውዛረት ርዝቅ በሐር፣ ወጠንያይ አህዳፍ መጃል በሐር፣ ሕፍዘት ወመትነፋዕ ዳይም አርዛቅ በሐር፣ ርዝቅ በሐር ኤርትርያ ክዙን፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ ክሰት ረአስ ማል ርዝቅ በሐር ወአህምየት በሐር ቀያሕ ለረከዘ ሸርሕ ፋይሕ ሀባ። ለውዛረት እሊ መጃል ለከስስ ቀዋኒን ወመምርሕ ዲበ ተአፈግር፣ እዳረት ራትዐት ወእግለ መጽእ አጅያል ዲብ ሕሳብ ለአታ ዳይም ወድጉግ መትነፋዕ እግል ለህሌ ትሸርሕ ክምሰል ጸንሐት ለሸርሐ ወዚር ተወልዴ፣ እትሊ መጃል እሊ ዶር ተዕሊም ብቁዕ ለከስበ ሸባብ ምህም ክምሰልቱ አፍሀመ። እት ደንጎበ ህዬ ዶር ኩልያት ዲብ ሄራር አከዶት ሕርየት ወእቅትሳድ ምህም ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ አርዛቅ በሐርና እብ ዋጅብ ዲብ መትነፋዕ ሸዐብና እግል ልውዐል ምን ጠወሮት መቅደረት አዳም ወኬን መሻረከት እብ ፍዕል እግል ተህሌ እግለን ትፋና። ዐሚድ ኩልየት ትጃረት ዕሉም እጅትማዕየት ዶክተር እስቲፋኖስ ሀይለማርያም እብ ጀህቱ፣ ሸባብ ደረሰ አርዛቅ በሐሮም እብ ዋጅብ ለአምሮ ወልግንሖ ዲቡ እት ህለው አምሮም ሰበት ዘይድ፣ ሰበት ወስክ እትሊ መጃል እሊ እብ ሕስር እግል ልትከደም ትላካ። እት አቅሊም ምግብ እብ መዓወነት ውዛረት ዐመል ወራዕየት እጅትማዕየት፣ ዓፍየት፣ ዐድል፣ እተ ክምሰልሁመ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ዲብ ሸነኮት ዐዋዲ ዴራይ ለረከዘ መሓደራት ምን ዮም 19 እስክ 23 አብሪል ገብአ። ዲበ ሙደራእ 16 ምዴርያት እዳረት ደዋይሕ፣ ልጃን ሕቁቅ አጀኒት፣ ደረሰ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ለሻረከው እቱ መሓደራት፣ ዲብ አንሳት መሻክል ዓፍየት፣ እጅትማዕየት ወዐቅል መሻክል ለሰብብ ዐዋዲ ዴራይ እብ መሻረከት ወፈዛዐት ሙጅተማዕ እግል ልሸነክ ለአመማ ቱ። መስኡለት ፈርዕ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት አሰይደ ጅምዐ እብራሂም እተ ቀደመተ ከሊመት፣ ልትሰርገል ለዐለ ፈሀም ሙጅተማዕ ለወቅል በራምጃት ለተትነይት ፍገሪት ትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት እንዴ ሐበረት፣ ማዕየ ለአሳሱ ወራታት እግል ልታለለ ክምሰልቱ ህዬ ሸርሐት። መሻክል ክሽቦ አዋልድ አንሳት ወህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐያ እብ ተፋሲል ለአብርሀው ሰብ መቅደረት ዓፍየት እብ ጀህቶም፣ ዲብ ሰነት 2022 እብ ደረጀት አቅሊም እበ ገብአት ድራሰት ክሽቦ አዋልድ አንሳት ምን ተሐት ለሐቴ ምእታይት ክምሰል ባጽሐ እንዴ ሐበረው፣ ክል ረእሱ እግል እስረት ሙጅተማዕ እብ ዓመት ዋልዴን ህዬ እብ ፍንቲት እብ ፈዛዐት እግል ልሻርኮ ተሐሰበው። ክሽቦ አዋልድ አንሳት እብ አዋጅ ዕልብ 158 ፋስል ሰነት 2007 ምኑዕ ክምሰልቱ ለሐበረ ነፈር መክተብ ዔቅባይ ቃኑን ሻብ አማን ህብተዝጊ፣ ለአጀረው ወለትዓወነው ለህለው ምን ረፊዕ መስኡልየት ክምሰል ኢለድሕኖ ህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐያመ እብ ሕድ ለአሻብህ ገበይ እብ መትዓደይ ቃኑን ኤረትርያ ማደት 583 ምኑዕ፣ እብ መትዓደይት ቃኑን ጀሪመት ኤረትርያ ማደት 614 ወ615 ክም ጀሪመት ክምሰል ልትዐለብ ሸርሐ። ሙዲር ዓም ክዳማት እጅትማዕየት ኮሎኔል ገብረሃንስ ወልደገርጊስ ህዬ፣ ዐዋዲ ዴረት እግል ልትከራዕ ለገብእ ጅህድ እብ ምስዳራት እግል ልተሌ እንዴ አትፋቀደ፣ ሜርሐት ድያናት ዶር ሜርሓይ እግል ልቀድሞ ትፋነ። ሙሽተርከት ዲብ ደንጎባ ዐመልየት መታብዐት ለልትሰርገል በራምጅ አስክ ደገጊት ለትከሬት እግል ትግበእ፣ ዲበ ሙጅርሚን ህዬኒ ምስዳራት ትርድት እግል ትትነሰእ ጠልበው። ፈርዕ ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ጀርመን እጅትማዕ ጌማም፣ መትነዛም ወጠን ወፈርዕ ግብለት ምፍጋር ጸሓይ አሜሪካ ዋዕላ ሰርገለው። ግለ ገንሕ ተቅሪር ምን ሳልሕ ሙሳ ወድ ሐቢብ። ፈርዕ ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ጀርመን እጅትማዕ ጌማም፣ መትነዛም ወጠን ወፈርዕ ግብለት ምፍጋር ጸሓይ አሜሪካ ህዬ ዋዕላ ሰርገለው። እብ አሳስላ በጽሐተነ ሐብሬ፣ መትነዛም ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈርዕ ጀርመን፣ ዲብ ዮም 20 አፕሪል እተ ወደዩ እጅትማዕ ጌማም፣ መስኡል ሽኡን ጃልያት ወሸዐብ አሰይድ ካሕሳይ ተወልደ እት ኢጣልያ እተ ገብአ 18ይ ዋዕላ ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ኦሮባ እብ ደረጀት ጀርመን ወአውስትርያ ለዐለት መሻረከት እንዴ ሐመዳ፣ ለትመጽእ ሰነት ዲብ ጀርመን ለገብእ 19ይ ዋዕላ መዳላዮም ምን አዜ እግል ለአንብቶ አትፋቀዳ። እተ ምን ብዙሕ መዳይን ጀርመን ለትወከለው ለሻረከው እቱ እጅትማዕ፣ ዲብ 18ይ ዋዕላ ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ኦሮባ ለሻረከው ሸባባት፣ እግል ለኢሻረከው ለእግሉ ረአው ወተጃርቦም ሓከው። ርኢሰት ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ሻበት ሰምሀር ገብረአብ ህዬ፣ መትአሳስ ሄራር ወሀደፍ መትነዛም ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ለሸርሕ ክቱብ፣ ወሕቁቅ ወአዋጃት አንፋር፣ አግቡይ መትአሳስ መጃሜዕ ወብዕድ ለከስስ ሸሬሕ ሀበት። እት ካቲማላ እጅትማዕ ቆንስል ዓም እት ፍራንክፈርት አሰይድ ክብረአብ ተከስተ፣ አህምየት መትነዛም ወሸቅል ስታት እባ ከስስ ሸሬሕ ሀባ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ ፈርዕ ጀርመን መስኡላት አቅሳም ለሻረከየ እቱ፣ ናይ ሰነት እጅትማዕ ዲብ ዮም 20 አፕሪል ሰርገላ። ርኢሰት መሕበር አሰይዳ ልኡል ተወልደ፣ ተቅሪርላ ትሰርገለ ወራታት ሐቆለ ቀደመት፣ ለዐላ መካስብ እንዴ ተሐፈዛ ነዋቅስ እግል ልርታዕ ጅህድ ክም ለአትሐዜ ሸርሐት። ሙሽተርከት ዲብ ደንጎባ መትነዛመን እንዴ አደቀበያ ወራታተን ምስል መርሐለት እባ ትገይስ ገበይ ክም ለአደቅባ አከደት። እብ ጀሀት ብዕደት መትነዛም ወጠን አቅሳም ግብለት ምፍጋር ጸሓይ አሜሪካ፣ እግል ረሀየት ፈጅር ዮም ንክደም እባ ትብል ስቅራት ዲብ መዲነት አትላንታ ዋዕላ ሰርገላ። እታ መስኡሊን መትነዛም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሙቅራጥየት ወዐዳለት ወመሕበር ወጠኒ አዋልድ አንሳት ኤረትርያ እተ ክምሰሌሁመ ሜርሐት አቅሳም ወመጃሜዕ ለሻረከው እቱ ዋዕላ፣ ፈዓልየት በርናምጅ ሰነት 2023 ልትቀየም እት ሀላ፣ ዲብ በርናምጅ ሽቅል ሰነት 2024 ተሀደጋ። እት ምዴርየት ከረን ግቡይ ሽቅየት ቃዛ ለበ ሙነት ለደርሰያ 30 አዋልድ አንሳት ዲብ ዮም 23 አብሪል ደሐረያ። ሀደፍ ለተእሂል እማት ኖሰን ምን ለትፈናተ ጅንስ እክል፣ ቅርጡጥ፣ ሐምለ ወፈዋኪህ እበ ዳልየት ቃዛ ለበ ሙነት አጀኒተን እግል ልመውና ወዓፍየቶም እግል ለአድምና ክምሰልቱ ትሸርሐ። ለትዳለ ቃዛ ለበ ነብረ ምን ስስ ወርሕ እስክ ክልኤ ሰነት እግል ለዐማሮም አጀኒት ክምሰል ተአትሐዜ፣ ለተእሂል ዲብ ወሊድ ዕምር እግል ለህለየ አንሳት ለትነዘመ ቱ። መስኡለት መሕበር አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ምዴርየት ከረን አሰይዳ ፋግረት አሰናይ፣ ለደርሰያ እብ ፍዕል ወነዘር ለከስበያሁ ምህሮ፣ ዲብ አምዕለ መናበረተን እግል ልትናፈዐ እቡ ወዓፍየት አጀኒተን እግል ለአድምና አትፋቀደት። ለተእሂል ለሀበያ ሰብ ምህነት እብ ጀህተን፣ ድንሽ ጠዑም እብ ቃዛ ርዙቅ ሰበት ቱ፣ ዓይላት መንፈዓቱ እንዴ ፈሀመያ ዲብ አፍያተን እግል ለዐምራሁ አትናየተያ። ሙዲር ምዴርየት ከረን አሰይድ ረዘነ አርአያ ወመስኡለት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አቅሊም ዐንሰበ አሰይደ አምነ ሐሰን እብ ጀህቶም፣ ዲበ ድዋር ለህላ ፈርያት ሐርስ እቡ እንዴ ትናፈዕነ፣ ዓፍየቱ ወበቃዐቱ ለተአከደት ነበሪት አጀኒት አዳለዮት ለኢጸንሐ ዳይ ክምሰልቱ ወክእነ ለመስል ተእሂል አተላላይ እግል ለህለ እግሉ አትፋቀደው። ገዲም ምናድል እስቲፋኖስ አርአያ በይን እበ ዐለ እቱ ሕማም ዮም 25 አብሪል ዲብ ሰዓ ሰነት ዕምሩ አስተሽሀደ። ሰነት 1976 ዲብ ቅዋት ተሕሪር ኤሪትርያ ለአልተሐቀ ገዲም ምናድል እስቲፋኖስ ዲብ መደት ግድለ ዲብ ዴሽ ቅታል፣ ቅሳም ሐርስ፣ ቅስም እቅትሳድ፣ አምን ሰውረት ወሐቆ ሕርየት ህዬ ዲብ ቦሊስ ኤሪትርያ እንተ ትየመመ ሸዐቡ ወዐዱ እብ መሰባል ለከድመ ቱ። ሽሂድ ምናድል እስቲፋኖስ በዐል ፈራዕ ወአብ ወስስ ዋልድ ቱ። ዐዳት ቀብሩ ህዬ ዮም 25 አብሪል ሰዓት 4 አልዐስር ዲብ መቅበረት ምሕርበት አስመረ ተመት። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ አዜ ምን አኽባር ቀበት ዐድ ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። እግል ዩክሬን ሰዳየት ዐስከርየት ትወዴ ለህሌት አምሪከ፣ መሳፈት ረያም ለገይስ ባሊስቲክ ሚሳይል እብ ስቱር እተ ዐድ ናድአት ህሌት። ዩክሬን ለሐልፋ ወርሕ ማርስ ለትለአካ 300 ኪሎ ሜትር ለልትመጣዕ አስለሐት ክል ዶል ድድ አህዳፍ ሩስያ ክምሰል ትትነፈዕ እቡ ልትሀደግ ሀለ። አምሪከ ደንጎባ ናይለ ሐልፈት ሰነት ናይ መሳፈት ምግባይት ሚሳይል ዲብ ዩክሬን ክምሰል ነድአትመ ልትዘከር። ማርሓይት ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ ላተ አምሪከ ሐርብ ዩክሬን ምን ለእነብት ወሐር ዝያድ 100 ቢልዮን ዶላር ለዐውሉ አስለሐት ክምሰል ነድአት እተ ተቅሪር ልትሸረሕ። ክም አተላላይ ናይለ ሰዳየት ዝያድ 60 ቢልዮን ዶላር ለዐውለ ሰዳየት ዐስከርየት እግል ትንዳእ ቅርርት ክምሰል ህሌት ህዬ ልትሐበር። ኔቶ ለሐርብ ምን ለእነብት ወሐር አስክ እለ ዝያድ 230 ቢልዮን ዶላር እት ዩክሬን ክምሰል ነድአት ህዬ ተቃሪር ለአፍህም። ለሕልፍ አግዳ ሰበብለ ዝያድ ክልኤ ሰነት ዋዲ ለህለ ሐርብ ክምሰልቱ ምተቅብለት ሸርሐው። ሩስያ ወኢራን ሸራከት አምን እግል ጠውራ እትፋቅየት ፈርመያ። ለእትፋቅየት ለትባጽሐት ውቁላም ሰብ ሰልጠት አምን ክልኤ ለደውለት ዲብ ዮም 25 አብሪል እት መዲነት ሴንት ፒተርስበርግ ሩስያ እተ ወደው ህድግ ቱ። ፈዓልየትለ እትፋቅየት እግል ትሽፈግ ወሱክ ናይ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ህድግ እግል ልግበእ ክምሰልቱ ዲባ መናሰበት ትሻርሐ። ውዛረት ኻርጀት ሩስያ ወኢራን ድወል ናይ ዐስከርየት ወአምን ዕላቀተን እግል ለአተርደ ለለቀድር ህድግ ወዱ ክምሰል ጸንሐው ተቃሪር ለአፍህም። ዕላቀት ሩስያ ወኢራን እብ ፍንቲት ዲበ ሐልፈያ ሰኖታት እት ትደቀብ መጽእ ክምሰል ህሌት ልትሀደግ። ናይ አክር ከበር ባንግላዴሽ። እት ባንግላዴሽ እብ ሰበብ ሐፋነት ድቅብ አላፍ መዳርስ ምን ወራታት እግል ዶሉ እግል ልብጠር ክምሰል ትቃሰበ ምነ ባካት ለትቀደመ ከበር ለአፍህም። እብ ሰበብለ ዛህረት ዝያድ 33 ሚልዮን አጀኒት አስክ ደንጎበ ናይ እሊ ወርሕ ምን ምህሮ ክምሰል በጥረው ሰብ መዝ ባንግላዴሽ ሕቡራም ህለው። እት ብዙሕ ክፋላት ለዐድ ቅያስ ሐፋነት ዝያድ 45 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ባጽሐት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ለዕልብ ዲበ ሐልፈያ ሰኖታት ዲበ ዐድ ምነ ሰጀለ ለትዋቀለ ክምሰልቱ ለአፍህም። እት ፊሊፒንስ ወህንድ እባ ዲበ ሐልፈ ወርሕ ማርስ እብ ክእነ ለመስል መሻክል ዝያድ 50,000 መዳርስ ምን ሽቅል ክምሰል በጥረ ልትዘከር። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አኽባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም ቀደም ድህር ፍንቱይ ወፍድ አሚን ዓም ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን አትሃገ። ወዚር ርዝቅ በሐር አሰይድ ተወልደ ቀላቲ ርዝቅ በሐር ለገንሕ ሰሚናር ወደ። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ሸራከት ዐዋዲ ዴራይ ለረከዘ መሓደራት ምን ዮም 19 እስክ 23 አብሪል ገብአ። አምሪከ ዲብ ዩክሬን መሳፈት ረያም ለገይስ ባሊስቲክ ሚሳይል ነድአት። ሩስያ ወኢራን ሸራከት አምን እግል ጠውራ እትፋቅያት ፈርመያ። ወዲብ አክር እት ባንግላዴሽ እብ ሰበብ ሐፋነት ድቅብ አላፍ መዳርስ ወራታቱ አትካረመ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ መታብዐትኩም ዲብ ንሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ ወደሐን።